Oke, panitia, siapo yang macik lai? Panitia, panitia dibantu. Ko permintaan, taragak lo urang mancaliak bule mamacian singgang ayam, kecek nyo, bah. Permintaan. Permintaan bule, capek, bule. Taragak lo mancaliak bule. Urang Minang nan jadi bule, iko lah nyo. Ah, yo. Baa nan bantuak si bule tu, yo putiah nyo. Oke, bule. Disilakan, bule. Ayo, minta tolong, taragak lo urang basalam jo bule kayaknyo ko. Mano bule? Bule Singgalang. Atiak awak mah, atiak. Iya, ado pantun juo, panitia. Tasabuik panah namonyo bule, eten barasa darinyo Singgalang. Usah ibu-ibu maraso cameh, nan bule ko lalaki urang. Aduah. Takanai ati lai ibu-ibu di siko ko. Baleh se, bule. Baleh se, bule. Baleh. Jan sampai tingga di siko, bule. Iya. Kan mutasiar kita punya bule. Baleh, bule. Bule ko urang sumando ambo mah. Ambo baleh. Alright. Manitip salam lai ka bule ni, bule ako cik rindu ah. Manitip salam lai bule ah, cik nyo. Manitip salam ka bule, cik nyo. Di Tangerang duduak maropok. Hari lah laruik tangah malam. Sabana itu tukang oyak nan arok, ambo nan jadi kambiang itam. Oke. Hop. Dari ma tu? 500 dari. Tolong dakek. Mik, yang mamacik mik, tolong. Tolong didanga kawan awak basorak. Iya, manyo surang lai mamacik lelang kito. Tawaran partamo dari Perantau Bosnia. Katik Dani, Katik Dani. Rp500.000. Masih dari Perantau Bosnia. Untuak tanah kaduo, untuak keluarga Katik Dani, Sapayuang. Minta tolong pacik gue je. Iya. Bagaimana untuak keluarga Sapayuang Basamo PKM? Dari Perantau Bosnia, Rp500.000. Oke, dari Jakarta, Taman Mini, bagaimana? Oke, selamat tinggal buatnya Perantau Bosnia. Terima kasih, Pak Haji Saiful. Selamat datang. Amri dan Pak Ijan, tarimo kasih banyak dari Cilengsi. Oke, selamat datang buatnya Perantau Jakarta, Taman Mini, Jakarta sekitarnya. Jakarta Timur, Rp1.000.000. Rp1.000.000. Selamat tinggal buatnya Perantau Bosnia. Selamat datang buatnya perantau kita dari Jakarta Timur, Taman Mini. Alah mulai lo. Hop, dari Cikupa. Selamat tinggal buatnya Perantau Jakarta Timur. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp1.500.000. Selamat tinggal buatnya Jakarta Timur. Ya, tolong panitia cari urang mamacik, ciek deh, panitia. Ya. Ya, masih dari IKPAS Cikarang, Rp1.500.000. PKM, 2 juta. PKM Sapayuang Basamo. Hei! Alai. Dari mano? 2 juta IKM Cikupa. Ndak puehnyo do. Rp2 juta. Dari Cikupa. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya IKM Cikupa, Rp2 juta, dan selamat tinggal buatnya Jakarta. Rumah sakit di Timur. Nan lelang dibali juo di Cikupa. Iya, lagi mantap. Pambangun rumah sakit. Semoga lancar pambangunan rumah sakit IKM Cikupa ko. Taraso manih durian je tu, Mak. Yo. PKM Sapayuang Basamo 2.100.000. Oke, dari PKM. PKM keluarga Sapayuang Basamo, barapo? 2.100.000. Rp2.100.000. PKM Sapayuang Basamo. Selamat tinggal buatnya IKM Cikupa, selamat datang buatnya PKM Sapayuang Basamo. Selamat tinggal buatnya keluarga Sapayuang Basamo PKM. Lego, cara berpikir baru. Selamat datang buatnya Jakarta Timur, Rp2.300.000. Selamat datang buatnya Jakarta Timur. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp2.500.000. Selamat tinggal buatnya Jakarta Timur. Selamat tinggal buatnya IKM Cikupa. 26 dari PKD Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cengkareng, Rp2.700.000. Oke, selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Bagaimana buatnya Jakarta Timur? Bagaimana buatnya? PKDP Curug, mana? Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 3 juta rupiah. 3 juta rupiah. Selamat tinggal. Bagaimana buatnya Perantau Bosnia? Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. PKM, gimana suaranya, PKM? Selamat datang buatnya Jakarta Timur Taman Mini, Rp3.200.000. Bagaimana? Tigo, tigo. PKM Sapayuang Basamo. Bagaimana? 3 juta 500. PKDP Curug. Selamat tinggal Jakarta Timur. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp3.500.000. 3 juta 600, PKM Sapayuang Basamo. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. 4 juta. 4 juta PKM. Sabanta dulu. Sabanta. Kito sabuik. PKDP Curug. Oh, panitia. Disabuik sabanta dulu. Urang nan manawar 3 juta 600 cako. Dari keluarga Sapayuang Basamo, 3 juta 600. Selamat tinggal buatnya Sapayuang Basamo PKPM. Selamat datang buatnya PKDP Curug. 4 juta rupiah. Oke. Iya, selamat tinggal buatnya PKM. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya Jakarta Timur. Rp4.100.000. Bagaimana buatnya IKPAS Cikarang, PKM Payuang Basamo? Bagaimana? PKDP dari mano? Cikarang. Bara, bara. Selamat tinggal buatnya Jakarta Timur. Welcome buatnya IKPAS Cikarang. Rp4.200.000. PKDP Curug, bagaimana? Mana suaramu, sayang? Masih dari IKPAS Cikarang. Oh, Cikarang. Cikarang ya, Cikarang. Rp4.200.000. PKDP. Ah, bara? 4 juta 500. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. Ampek enam. Selamat. Tunggu dulu ni, wak sabuik dulu ni. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 4 juta 500. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, 4 juta 600. Selamat tinggal buatnya Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 5 juta rupiah. Asik. Oke. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Bagaimana Jakarta Timur? Masih dari PKDP Curug. Juga ada keluarga. Dibangun lo di IKPAS Timur Saji, Miko Suak. Juga ada Sapayuang Basamo. IKPAS buek rumah saji lo. Oke, lelang yang nomor satu kepada yang tertinggi barusan ini dari PKDP Curug. Yang kedua dari IKPAS Cikarang, 5 juta 600 tadi ya. Eh, berapa tadi? Berapa tadi, panitia? Ampek anam, ampek anam. Ampek anam ya. Ah, oke, 4 juta 600, 5 juta yang paling tinggi, 4 juta 600 yang paling nomor duo. Oke, bagaimana? Jakarta Timur, Taman Mini, mana suaranya? Tawaran 5 juta yang tertinggi, sayang. Bagaimana PKM? Nasi dingin selamat. Juga ada keluarga Sapayuang Basamo PKM, mana suaranya? Juga ada famili Sakato. Oke, masih dari PKDP Curug, 5 juta rupiah. Bagaimana buatnya Jakarta Timur, Taman Mini? Selamat tinggal buatnya PKDP Curug, selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp5.200.000. Selamat tinggal buatnya Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp5.500.000. Dari PKDP, selamat tinggal 5 juta 500 buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang lagi buatnya PKDP Curug, 5 juta 500. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp5.700.000. Bagaimana PKDP? 6 juta. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, 6 juta rupiah. Dari PKD P. Dari PKDP Curug, sayang. Bagaimana? IKPAS Cikarang, Jakarta Timur, juga ada PKM, Perantau Bosnia. Gimana suaranya? Ya, bagaimana IKPAS Cikarang? Masih dari PKDP. Oke, 6 juta dari PKDP Curug. Iya. Lelang yang tertinggi baru 6 juta dari PKDP Curug, dari IKPAS Cikarang 5 juta 700. Oke. Selamat tinggal PKDP Curug, selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. Rp6.200.000. Bagaimana PKDP? Lambaikan tanganmu, sayang. Masih dari IKPAS Curug, Rp6.200.000. Rp6.500.000. Selamat dari tinggal. PKDP. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. Rp6.500.000. Oke, ya, yang unggul, yang nomor satu dari PKDP. PKDP untuk nomor duo ndak namuah nyo doh. Ndak namuah doh. Ndak namuah nyo doh. IKPAS, IKPAS Cikarang pun indak pulo namuah. Ah, IKPAS Cikarang ndak pulo namuah doh. Oke, come on. Oke, masih dari PKDP Curug, Rp6.500.000. Yang tertinggi dari IKPAS Cikarang, 5 juta, 6 juta. 6 juta 300 tadi, ya. Dari segi IKPAS Cikarang. Oke. Ingek-ingek, Bang Iwan. Oke, masih dari PKDP Curug, Rp6.500.000. Kita hitung sampai tiga. Satu. Sebelum itu ketiga, kita masih bisa tawar-menawar. Baok ka puncak lelang tu bule. Agiah bule. Ka basalam jo si bule. Masih dari PKDP Curug, Rp6.500.000. Dua, tinggal satu hitungan lagi. Bagaimana? Tinggal satu hitungan lagi. Anam setengah, Curug. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp6.600.000. Tinggal satu hitungan lagi, sayang. Ditawar oleh IKPAS Curug, eh, Cikarang. Oke, bagaimana? Masih dari IKPAS Cikarang. Rp7 juta. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp7 juta. Satu. Iya, kita hitung lagi sampai tiga. Masih dari PKDP. Masih dari PKDP Curug, senilai 7 juta. Tertinggi yang kedua, 6.600.000. Oke, dua dari PKDP Curug, senilai Rp7 juta. Tinggal satu hitungan lagi, sayang. Ayo. Dua setengah. Ayo. Masih PKDP Curug. Hop. Selamat tinggal. Tinggal setengah hitungan lagi. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. Rp7.100.000. Selamat tinggal buat 7 juta 200, PKDP. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. Rp7.200.000. Satu. Oke. Masih dari PKDP Curug, 1 juta, eh, Rp7.200.000. Selamat tinggal PKDP Curug, selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp7.300.000. Bagaimana? Kami siap, bro. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang, selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp7.400.000. Oke. Bagaimana, sayang? Sebelum kita masuk hitungan yang ketiga, baok ka puncak lah, sayang. Masih dari PKDP Curug, Rp7.400.000. Masih tujuh ampek yang tertinggi. IKM Cikupa lah gaganyan. Aniang je lah. Selamat tinggal PKDP Curug. Oh, sorry. IKPAS Cikarang, Rp7.500.000. Selamat tinggal PKDP. Selamat tinggal IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp7.600.000. Oke. Bagaimana buatnya IKPAS Cikarang? Ya, masih yang unggul. Satu. Dari PKDP Curug, 6 juta. Eh, sorry, 7 juta. Tujuh ampek tadi, ya. 7.400.000. Iya. Dari Cikarang, dari, eh, Curug, tujuh ampek. Iko. Oh, tujuh setengah. Sorry. Oh, tujuh enam. Di siko tujuh setengah. Tujuh enam siko. Oh, di siko tujuh setengah, sorry. Iya, betul. Oke, masih dari Curug. Rp7.600.000. Dua. Tinggal satu hitungan lagi. Lelang yang tertinggi atau yang nomor satu dari Curug PKDP. Lelang yang kedua dari IKPAS Cikarang. Rp7.500.000. Iya. Ditunggu hitungannya. Dua setengah. Tinggal setengah hitungan. Sebelum kita masuk hitung yang ketiga. Selamat tinggal PKDP. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. Rp7.700.000. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya Ika PKDP. Ika, PKDP, sorry. 7.800.000. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. Rp8 juta. Basalero. Oke. Ini sudah makan basalero. Satu. Dari 8.100.000. Selamat tinggal. PKDP. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. Rp8.100.000. Tunjukkan meriahmu, sayang. PKDP di ma-di ma. Oke. Aja bundar selalu gadang. Selamat tinggal buatnya PKDP. Selamat datang buatnya. Op. Iya. Dari IKPAS Cikarang, 8.200.000. Oke. Lapan tiga PKDP. Masih selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP 8.200.000. Masuk, masuk, 8.400.000 dari IKPAS Cikarang. Selamat tinggal buatnya PKDP. Lapan juta 500. Selamat tinggal buat IKPAS Cikarang. Untuk ka nomor dua PKDP nak buat. Selamat tinggal IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. Rp8.500.000. Ade dede. Bagaimana IKPAS Cikarang? Satu. Marah, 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 marah. Lapan juta 500. Masih dari PK. Lapan enam. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. 8 juta. Lapan tujuh. Sabanta, sabanta dulu. Ambo sabik dulu. Jadi. Dari IKPAS Cikarang, 8.600.000. Selamat tinggal IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp8.700.000. Oke. Jadi sosak tukang oyak, abih ongok e beko. Sabar. Masih dari PKDP Curug. Lapan lapan dari IKPAS Cikarang. Selamat tinggal buatnya PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp8.800.000. Bagaimana? 9 juta. Selamat tinggal. PKDP. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Welcome buatnya PKDP Curug. Senilai Rp9 juta. Satu. Agiahlah sayang. Dari PKDP Curug, Rp9 juta. Dua. Tinggal satu hitungan. Sembilan satu. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp9.100.000. Sembilan dua. Masih dari PKDP Curug. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang, Rp9.200.000. Bagaimana? Cari angok tukang oyak lo. Masih dari PKDP Curug, Rp9.200.000. Bagaimana? Satu. Dari PKDP Curug, Rp9.200.000. Bagaimana buatnya IKPAS Cikarang? Dua. Masih dari PKDP Curug, Rp9.200.000. Bagaimana? Sembilan tiga. Selamat tinggal PKDP Curug, selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, Rp9.300.000. Sembilan ampek. Selamat, PKDP. Selamat tinggal buatnya Cikarang, selamat datang buatnya Curug, Rp9.400.000. Bagaimana? Selamat tinggal Curug, selamat datang buatnya Cikarang, Rp9.500.000. Satu. Oke. Sambilan ampek, sambilan lima. Ande, de, de, de. Masih dari Cikarang. Bagaimana Curug? Hitungan pertama dari Curug, dari Cikarang, Rp9.500.000. Dua, tinggal dua hitungan. Sambilan. Sambilan satangah. Sambilan satangah alah. Sembilan enam. Oke. Selamat tinggal buatnya Cikarang, selamat datang buatnya Curug. Rp9.600.000. Oke. Bagaimana? Bagaimana? Sambilan anam dari Cikarang. Alah, sembilan enam. Alah. Curug, alah. Sembilan tujuh. Selamat tinggal Curug. Selamat datang Cikarang, sambilan tujuh, 9 juta 700. Sambilan lapan, PKDP. Selamat tinggal buatnya Cikarang. Selamat datang buatnya Curug, 9 juta. 10, 10. Selamat tinggal PKDP. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang, 10 juta rupiah. Selamat tinggal PKDP. Iya. 10, 100. Selamat tinggal buatnya IKPAS. PKDP, tepuk tangan buat PKDP. Selamat tinggal buatnya IKPAS Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug, Rp10.100.000. Bagaimana Cikarang? Satu. Oke. Masih, masih, masih. Dari PKDP Curug, 10 juta 100. Dua. 10 juta 200. Selamat tinggal PKDP. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya IKPAS Cikarang. 10 juta. 10 juta 300. Sabanta, sabanta, panitia. Ndak sabanyo doh. 10 juta 200. Selamat tinggal IKPAS Cikarang. Masih dari Curug, Rp10.300.000. Satu. Masih dari PKDP Curug, Rp10.300.000. Dua. Bagaimana? Tinggal satu hitungan lagi. Iko tadi 10 juta 200, 10 juta 300. Oke. Bagaimana? Cikarang. Tinggal satu hitungan lagi. Dua setengah. Tinggal setengah itu lagi dari PKDP Curug. Rp10.300.000. Bagaimana? Jan sampai kalah sayang dek ulah nan saratuih. 10 juta 300. Pandai bana tukang oyak ko. 10 satangah. Selamat tinggal PKDP Curug. Selamat datang buatnya Cikarang. Rp10.500.000. 11 juta. Selamat tinggal Cikarang. Selamat datang buatnya PKDP Curug. 11 juta rupiah. Oke. Selamat tinggal buatnya Cikarang. Satu dari PKDP Curug, 11 juta rupiah. 11 juta. Bagaimana Cikarang? Dua dari PKDP Curug, 11 juta. Tiga. Lelang yang kedua senilai 11 juta rupiah dari PKDP Curug. Yang kedua, Alhamdulillah. Sabanta, dari yang kedua, iko 10 juta. IKPAS Cikarang. Iya, bara tadi? 10 juta. 200. 10 juta 500. 10 juta. Oke, dari Cikarang tadi 10 juta 500, dari PKDP Curug 11 juta rupiah. Alhamdulillah. Tolong panitia baok PKDP Curug ka muko. Baok panitia. Ko permintaan dari PKDP. Minta tolong Eka Sute no mantan. Tolong tu mantan. Permintaan PKDP tu. Sabanta panitia. Panitia. Op, panitia. Op, panitia. Oh. Tolong pilih dek PKDP Curug, dek beliau lamang ko atau ayam. Lamang beliau. Lamang, deh. Nan matanyo Eka Sutai permintaannyo, Eka Sutai. Ah, tu. Saketek pasan kabakenyo PKDP Curug. Kok dicaliak durian tatonggok, iyo raso kamek pulo yo. Isi nabu tabah incek ketek, yo. Itu banalah durian tatonggok ini goh, yo. Ya, ya. Oke, Eka Sutai, tolong antaan lelang ayam, lelang iko, katan durian, kabakenyo PKDP Curug, sanilai 11 juta. Kito salasaian ciek-ciek lo, Ketua, ya. Sasudah bantan biko, baok ketua tu ka siko. Ah, dangalah suaro tukang oyak dah, lah abih suaronyo, ya. Lah. Ah, lamang, lamang, lamang. Tolong panitia, dampingi sakali. Lamang durian. Pak, jan jo pacian, lamang tu pacian, ya. Oke, basaba dulu, IKPAS Cikarang. Ah, kito salasai ciek-ciek dulu. Oke. Deh, kok mode iko caronyo manggalang dana ko, ah, copek-copek lah undang kami kamari ko, ya. Kalau mode iko manggalang dana ko, ah, ulang baliak panggalang dana ko, ya. Iko pasan kami kabake dunsanak kami Jakarta Timur atau Taman Mini, juo parantau, bosnyo. Kok ado acara panggalang dana, insya Allah hubungan sajo kami, ya. Baik acara Porbi, baik acara panggalang dana, kami siap untuak malayani dunsanak kasadonyo. Iko video ko? Ah, iya. Ya, kalau tukang organ iko pulo lah, ya. Iya, salasai ciek-ciek. Ka, Eka, tolong kecek kabake ketuanyo PKDP, Ka. Lah bontuak iti jauah suaro tukang oyak, Ketua, yo. Iyo. Aku foto lu, nah, tunggu lu. Waktu ka aja foto lu deh. Ande. Tunggu lu. Satu, dua, tiga. Tunggu. Tunggu. Satu, dua, tiga. Lagi. Ko kuat don nan sasek beko ah. Tunggu lu, tunggu lu. Ciek lai, ciek lai. Ciek lai gak kabua. Ka, lai ndak jadi tuka KTP, Ka, kok ka Curug KTP jadinyo ndak? Lai ndak doh. Haa. Kok ka Curug KTP jadinyo? Nah. Ka, lai ado, Ka, bajalan balai tapaknyo? Ketua, baa? Iyo. Ketua? Iyo, iko. PKDP mintak bafoto pulo. Ndeh, ndeh. Iyo. Iyo. Ayolah. Yo, Ketua. Jadi. Ketua. Ayo dah. Oh, Ketua. Kayo, kayo, bok. Ketua, mintak bafoto. Bawa je cek, Ka. Kayo, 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 bawaan. Bia di awak bok. Ayo dah. Oke, selamat datang buatnya rombongan PKDP Curug. Maambiak lelang kito sanilai 11 juta rupiah. Haa. Ndeh. Bari babawa ka siko liak panitia. Ka bafoto. Ndeh, ka bafoto. Ka bafoto aceh dulu yo. Haa. Iko ketua ko dah. Ndeh, tarimo kasih banyak dah. Kok lai berkenan kami, undang-undang kami kamari mudah. Haa. Iyo. Dah, lai tadanga suaro tukang oyak tu dah. PKDP. Lah abih kan? Ah, kok dapek pelicinnyo mungkin diulang di semulo suaro tukang oyak baliak ko yo. Ya, dipersilakan untuk ketua dan rombongan PKDP Curug. Ya, selamat. Ya, semoga sukses selalu dan kompak selalu. Deh, Pak. Iya. Dicaliak apak malam kini ko ndak? Nan kito basamo alah tagak, kito bagurau samalam ko. Sungguahpun kapalo apak botak, candu basikek pun ado juo yo. Ha, tunyo ha yo. Oke. Marapek sakali dah. Iya. Oke, PKDP Curug, semangat! PKDP Curug, semangat! Oke, terima kasih banyak PKDP Curug. Semoga sukses selalu dan kompak selalu. Amin ya rabbal alamin. Ka? Oke, ah, ma Bulih. Ba adilah bansua lelang ayam tu, Leh. Lah bansua so lelang ayam tu, bagus, ah. Oke, baik, untuk Bulih, dipersilakan untuk maantakan lelang ayam kapado IKPAS Cikarang sanilai 10 juta 7, eh, 10 juta 500, sorry. 10 juta 500. Iringi panitia. Iringi sakali. Iya. Iyo, barek baduo, yo. Ah, tunyo, ha. Diantaan dulu, ah, dimintak lo foto dari IKPAS Cikarang, biko basamo. Ketua dari PKDP, ado ndak nan ka manyumbang lagu bagai? Ndak ado doh? Ah, mungkin dari IKPAS Cikarang yo, nan ka malobian biko. Oke. Nah, bapak tua kate cek dulu, Ketua. Ya, selamat untuk IKPAS Cikarang pado malam hari kini ko. Ya, walaupun kito berjuang dengan harga, namun jadikanlah mamparek hubungan tali silaturahmi kito. Oke. Ya, ma ketua ko dah. Ah, iya, semoga sukses selalu, Ketua. Oke, semangat taruih. Iya, Pak Zal Sutan Pamenan, terimo kasih banyak, Pak Zal. Dan kawan-kawan ambo, terimo kasih banyak dari IKPAS Cikarang. Iya, ande, bafoto basamo. Iya. Ma Bulih, Bulih, ma yo? Nan mamacik lelang ayam tadi, ma yo, lah lari lo nyo. Ko rombongan, woi, Serang, lah tibo lo, kau ambiak kue, ya. Ah, tu nyo, ah. Iyo, bafoto. Agi tukang oyak topek togak, Ka. Iyo. Iyo. Kalau nak tamuik, tapaso manjongkok lai. Ah, di muko manjongkok. Ah, tu nyo ha. Iyo. Buleh, masuak ka muko buleh. Masuak ka muko buleh. Oke. Iko ah, iyo, nyo kini ko. Oke, dibuek yel-yelnyo. Dari IKPAS Cikarang, kompak selalu. IKPAS Cikarang, kompak selalu. Basamo-samo dah. IKPAS Cikarang, kompak selalu. IKPAS Cikarang, kompak selalu. Oke, terima kasih banyak IKPAS Cikarang. Iyo, ma Ketua. Ah, bok lelangnyo sakali, Ketua. Iyo, ah, panitia, langsung ka panitia dulu ko, Ketua. Ah, panitia. Manyo panitia ko? Dawan.